Nung le choung nai, angba jati no brekhe ye nangkhruh yag nai? Mko aini le mungha nangkhruh yag naima lama nuhmo se kroi. Angbu nuhmo simo kroi, aini nching nangkhruhmaimo le kroi, hing ye samai nai. Arphuh ang nrao no sa nai, brekhe ye chung nangkhruhlai yag nai hingmo ni kaukma no. Nini rang kroi, nung le jati no rang bai nangkhruhmai ya na? Chung le jati wo nouhkhong chaya bangkho mi, arphuh lama gbangma tongmai ou hing ye choungwanai nangphi ou. Nung rang sompoti bai nangkhruhmai ya pho, nung jati bai kaubaha ongsoingmai ou, abo se tre ni nangkhruhmo ni slái ktor ongkuhmo klái ou. India ha pho keha kenoi bai maimo ong ya, brouh joto bai akhe kaubaha onglai ye tangkhruhlaimo bai hingkhruhlaimo bai India ha pho tuikhouhlai yagmo sei. Chini jati yo pho chini buskang wo hammo mai yag nai hing khe ye yak romlai ye hingmo nang ou, akhe kaubaha ongmo le nangthaohmo sei. Haphung bai haphung baihsolai yag nai pho, sor yakkhrai krunglaimo nang ou, arphuh se gari rao brouh rao láisomai nai. Abo deino chung choungmo zaga wo souh yag nai ni khe ye nung bai ang krunglaimo nangphi ou, akhe chung choungmo zaga tongthaoma wo souhmai nai, akhe chini bsa rao pho chini yakgu wo kaham khe ye phailaimai nai sei. Nung le choung nai, ang le lekha rung ya tang, ang tma no nangkhruh yag nai hing ye chung si yag naima le, chung lekha rung ya rao jati ni baoh ye tangmaimo tong ou hing ye chung si yag nai nangphi ou, abo le nung jati bai kaubaha ongsoingmo ma sei. Sahang hing ye bir ye samung tangmo le thaohsouh phuh le kma ye thanng nai, watoi nobar mai yag nai, arphuh le sahang ongbaoh ye khaukchoimo gbangma malai nai. Abo deino sahang le nangkhruhnai pal kroi khe samung tang ye charimai ya ongmo gbangma tong ou. Aro mi nung bai ang nangkhruhlainai nangphi ou, brouh keha ni loge wo nangkhruh ye tongnai nang ou, samung tangkhruhnai nang ou, abo deino jati wo hammo gbangma baihkhouh nai sei. Akhe chung tongmo zaga rao pho krungha rungha ongmo nang ha. Chung se gbang ong ye kaubaha ong ha sing khe, chini khe ye phaing kamo gbangma tongphi nai. Nini phaing bai aini phaing bai chung dalaolai khe tre se krao ongkuhphi nai sei. Keha brouh hing ye jati samung tang tong khe, nung bai ang pho hingkhruhlainai nang ha, kaubaha ongsoingmo betha nang ha, chung ching chung khatungsung nuhlai ra sna. Chung se zaga juda juda wo tong pho, nini jati baoh ye kaubaha ong ye kau thangha ongsoingmai ou, nrao ni nangkhruhsoingmo jati nang yag ye tong khou. Aro mi taoh wo kha ni dokalam khulao ya kho tong khe, taoh wo se somoi ong ye tong ha. Khaphang dokalam no khulao nai khe, nini khaphang khulao ye jati bai kaubaha ongsoingmo bai no karamo souhphai nai sei. Sorlatha kongha ni slái le kongnoi kongtham bang ong ye thanng khe, betha krao ong ye thanng ou, abo deino jati ni dei khe sa sing khe, khruhha khruhnoi ong ye bahcha ye tongmo ni slái le, brouh bang khe bahcha ha sing khe, tre phaingnang ongmo gbangma souhphai phi nai sei. Hingmai ya ong ye phaing kroi ong tong sing khe, nangkhruhmo nang ou, nung se brao no nangkhruh ya ong sing khe, sbo le brao no nangkhruh nai. Nini yak bai rom ye bahchari yag nai nang ou, nini phaing bai nini nangkhruhmo bai no bung pho bahchamai nai. Abo deino chini jati wo nang khna douh hing ye ma choung ou, nini nangkhruhmo bai no jati wo pho phaing kamo gbangma tongnai sei. Sahang bai bahcha ye hingmai ya ong tongmo nung nangkhruhmo bai no jati wo pho phaing kamo souhphai nai sei. Takhu rao, je aini channel no subscribe khe ya kho tong khe, uaingsouh ye subscribe khlai phi di. Buskang wo tre nangmo kaukma rao ang tuiphi nai, nrao ni choungmo rao pho comment khe phi di.